สวัสดีเจ้า คลิปนี้นะเจ้า เฮาจะมาอู้เถิงเรื่องป๋าๆ กั๋นพ่องนะเจ้า ป๋า แปลว่า ปลา ป๋าในภาษาเหนือ ก็จะฮ้องกั๋นคนละอย่างกับป๋าในภาษากลางนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปฟังกั๋นเนาะว่าป๋าอะหยังเป๋นป๋าอะหยังเนาะ ป๋ากระบี้ คือ ปลาตะเพียนทอง ป๋ากอ คือ ปลาชะโด ป๋ากั้ง คือ ปลาก้าง ป๋ากั๊บ คือ ปลากระป๋อง ป๋าขาว คือ ปลาตะเพียน ป๋ากัง คือ ปลาหนังขนาดใหญ่ รองจากปลาบึก ป๋างวง คือ ปลาหมู ป๋าจะเลาะ คือ ปลาช่อนขนาดกลาง ป๋าจี่ คือ ปลาเผา ป๋าดุกกิโล คือ ปลาดุกลำพัน ป๋าต๋อง คือ ปลาสลาด ป๋าเต๊าะ คือ ปลาเทโพ ป๋าต๋าเดียว คือ ปลาลิ้นหมา ป๋าผา คือ ตะพาบน้ำ ป๋าเพี้ย คือ ปลากา เย้ยมีหนึ่งตั๋วนะเจ้า ตี้อยากหื้อทุกคนจ้วยไขฮู้พ่องนะเจ้า ก็คือป๋าบอก ป๋าบอก ภาษากลางเปิ้นฮ้องว่าอะหยังนะเจ้า เพราะเย้ยฮู้จักป๋าบอกนะ แต่บ่ฮู้จักว่าภาษากลางเปิ้นฮ้องว่าจะใด ใครฮู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกั๋นพ่องนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อเย้ยตวยนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย